Ya, so ŋän ma ba raar kɛ gua̱a̱th tɔɔrɛ mɛ nɛy diaal kɔn kan ci ran kan cɔl i̱ yɔc ji̱ ram mi bi lɔ ben jɔw päl ŋakä. Mi ca ruac ca to la naŋ ran kä ɣä jɛn bi, ci bi lɛ wä luɔc ci ɣä ni nath. So kɛ kui̱ kä mi ci kɛ ɣöö nɔ mi ca ji̱ ŋa̱a̱k, bi cäŋ ma dɔ̱diɛn bi lɛ lip. Ba raar gua̱a̱th mɛ tɛt tɔt go̱o̱r a ba ruac thi̱n, ba tuɔk kɛ update ni. Kä tɛk kɛ mɛ cä nɛn kä website duŋ Kenya. Kuɛ mɛ yɛ duŋ Kenya, I think ɛ duŋ Kenya ciɛ ɛ duŋ Uganda. Go̱o̱rä bä rɔy tin ko̱o̱t kɔn tä kɔn kɛ families kä Uganda kɛnɛ Kenya. Ba tok kɛ update ni tin kɔn ɛ ca rɔ diɛn la rɛy dhɔran mun lɔl, dhɔran malɛ. Ni panɛ jɛ, ni jɛn ko̱rɛ danɛ ci nyiny kä mɔ tɔt. Ci nɛ kɔn cikɛ wä pul cuɔl. Nɛ kɔn ce̱tkɛ min cia jɛ nɛn kä kɛ cikɛ wä pul cuɔl. Bi nɛy di kɔn tɛrɛ imuɔn ti cal kɛ ji̱ muɔn lual ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä pul cuɔl direction tɛ wini. Kɛ kui̱ kä mi cie kɔn nɛ kɔn mal kɛ. Okay, 73 people. Ti te gui̱, thank for watching, guys. Kuɛŋä lo̱k wä bia cia. Kɛ wä bi nɛ kɔn kɔ kiɛn wä jɛ. Kɛ kui̱ kä mi cie kɔn dhɔran malɛ. Bi tɛ lɔcdä mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bɛ wä kä gaat dak rum jɔk. Gaat dak la dak community. Dak yieen la di̱t ri lɔc lɔkä. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ciaŋä nɛn cä bi̱i̱ mɛ ca lathä. Bi̱i̱ mɛ kuëë relate kɛ mun köl. Bi̱i̱ mɛ kuëë relate kɛ mun köl. That's why ca put on today, ca lath puɔ̱nydä because go̱o̱rɛ jɛ ba yɛ la tɛ lɔc kɛ mi la rɔɔdɛ. Kɔn mɛ la but kɔn kɛ ruac kä social media wä kɔn cɔn rɔ na kɔrɔ kɔn nuɔri. Ɛ wä tha̱a̱ŋ naath ti ŋuan ɛ kɛn ca plan wurɛ jäŋ ɛ ca ŋi̱i̱ ɛ kɛn. Plan wurɛ jäŋ ɛ ca ŋi̱i̱ ɛ kɛn. Kä min no̱o̱ŋ wurɛ mɛ jɛ kɛ jɛ. Yɛn nuɔri tɛkɛ mi a kui̱ yɛn ɛnɛ. Dhɔr nan car rɛy lɔkä. Go̱r kɛ jɛ kɛ go̱r mi di̱i̱t ɛ kumɛ mi cal kɛ kumɛ ji̱n ɛ wä Sudan ɛ wä jɛn mi cɛ control derɛ lät kɛ diaal derɛ kɛ la rɛydɛ. Derɛ lɔw derɛ kɛ use la tools kä jɛ. Derɛ kä use kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn mi tɛkɛ mi ci ben mi lon ɛ ko̱r. Ciɛ kɛ kɔn nɛy ti kɔn te kä Eastern Nuäär kɔn diaal. Derɛ lɔw cu youth thilɛ dee mi derɛ nɔ kä Uganda, mi derɛ naŋ kä Pan Gak, ciɛ derɛ naŋ kä Lajor State, kä counties da̱ŋ wan te kä Lajor State. Jɛ reason nan nɛn yɛn ɛ ci duɔɔr cɛ miɛc kä jɛ nan nɛn yɛn ɛ mëëdan ɣöth kɛ jɛ kän rɛy lɔk kä cua dee mi ka̱n naŋ gua̱th ti kɔ̱kiɛn cua naŋ thi̱n. Kɛ go̱r kä wä jɛn mi ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa mi wa wä control, bi lät kɛn diaal bikɛ gɔw kä kɛn bikɛ bi ri̱th. Min ci Kuoth yɛ ka̱m buɔ̱m mi cɔal i̱ ɣöö buɔ̱m den Kuoth Nhial. A cia dhɔr nan cia nyɔk a ka̱m raar tetdɛ gua̱n tɛɛr in ku yɛ lɛ go̱r wä derɛ dhɔran. Derɛ kɔn yuth, derɛ kɔn tɛn against each others. Cia luäŋ kɛ ka̱m raar. Yɛn i̱ de kɔn cɔal kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n, ci yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat do̱r. A kɛl ɛmɔ jɛ nan la wiee kɛ naath ni ciaŋ kä ruac kɛ naath. Ci nɛ kɔn diaal, yes, this is James Malɛ, thank for watching dear. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn ci nɛ kɔn diaal ni kä githithni elders diaal cikɛ bä raar. La ruac kɛ kɛ gaar kɔn both side, jiök kɛ kɛ ɣöö yɛn, ha. Ka bɛ liak ka bɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö mëëdan ɛn ni kɔn wal mec, cɛ tekɛ dääk kɛnɛ lia̱a̱ mɛ te kɔn thi̱n. Ci nɛ diaal ŋuan cikɛ pi̱ri̱ kä ca duɔl ti ŋuan ca kɛ duɔl gua̱thni ti gööl. So ŋän mi kualɛ lär ciɛnda lar kɛ tɛ̈th lɔac kɛ jɛ ɣöö yɛn ciɛnda. Mëëdan ɛ te na rɛy köör kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bäär ëëdan. Ciɛ mɛ kun a te in te mɛ gua̱a̱ mɛ te dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kɛnɛ Akobo mɛ tekɛ köör. Tekɛ käriɛ mɛ tekɛ thi̱n ɛ kɔn te mɛ lia̱a̱ tekɛ Nyirol kɛnɛ Akobo. La cɔal kɛ jɛ kä lar kɛ jɛ yɛn tɔ ja̱a̱ŋ. Ɛ tha̱a̱ŋ ciɛ muɔɔrikun kɛ biɛt nan ɛ bet kɛ yɛ. But cɛ kulɛ pac jɔɔc ɛn täämɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ci yɛn ɛ ja̱a̱ŋ, jɛn kɛn la̱r yɛ tɛ̈th lɔaac kä jɛn. Duundɛ ɣöö mëëdan ɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk kä nyɛ biɛl, cia go̱r ɣöö jɛn bia nyuur. Kɛ ɣöö cia jɛ go̱r bia rɔ mat ɛŋa mi dee yɛn ɛ kulɛ ɣɔr kä kɛn diaal. Min cɛ tuɔɔk bä gua̱a̱th ëëdan ɛ cɛ wä tuɔɔk thi̱n kä gaat ti kɔn ɛ cɔal kɛ gaat bal, cia go̱r bia nyuur. Ɛn täämɛ mi cia ku ŋa̱c ɣöö nɛy ti kɔn tin da̱kä dhɔɔran ni go̱r kɛn jiɛn dhɔl lɔɔkä. Ɛ wä bɛ wä bɛ wä ni kä zero. Cia riet kä riet nan ci riet kɛ yɛ cɛ lɔcda tɛth kɔn ciɛ muɔɔrikun te nan yɛn gaat da̱k. Cɛ lɔcda cɛ tɛth kɛl nan bä kulɛ lar yɛ jɛ nɛn. Kɛ gaat tin diaal te kɔn jäl ciek kɛ min te pul cuɔɔl lɛ jɛn wur mi cɔal kɛ da̱k wi̱i̱ luɔ̱ɔ̱m mi ca da̱a̱m niɛn dhɔl ciɛn da̱k. Cɛ dee mi thiɛ naath kä yuay kä cɛ dee mi thiɛ naath kä dhɔl mi cɔal kɛ mɔtɔr. Jɛn ɛ kualɛ tɛr ko̱r ɛ pan. Mëë tɛ̈r kɛn ko̱r ɛ pan kä cu da̱k cuɛ nɛy tëë kɔn cuɛ kä juɔc juɔc ɛ kä kɛ yɛ. Thilɛ dee mi ca no̱ŋ ɛ ɣa̱c ɣöö ro̱l dɔ̱diɛn mi ci ma gaat kɔn cɔal kɛ gaat lɔ̱kä. Ɣän yɛn mi cia ben kä cycle walɛ yɛn lɔw. A bia gui̱ni min tekɛ bol ma kuëë ci rɔɔdɛ ŋuɔk kui̱ kɛl ko̱r ama nan a däk ciɛ nan a tämɛ bol ma kuëë kɛn ama bo̱o̱th dhɔl. Mi kuɛ ci wä guiy inɔ mɔ, ci lia̱a̱ bi di̱t. Lia̱a̱ cɛ bi di̱t kä ci da̱k dhɔaar cɛ bi te wanɔ. Ɛ jɛn kɛl la̱r yɛ tɛɛ lɔɛk ɛ jɛ yɛn gaat da̱k. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth koc yɛn. Ŋotdɛ kɛ mi bit yɛn cia jɛ go̱r. A riet dee dan ɛ lär yɛn ɛna mɛ dan ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn kɛ kɔn ca bak nyuur ala ca. Mi wä raan a ben kɛ kumɛ dɛ kä kɛn party ni da̱a̱ rɛw kɛ nyin South Sudan bi raan ben bɛ nyuur thilɛ kɔk ŋuthin. Min bɛ jɛ lɔ̱ŋ wä yɔ̱ɔ̱k kɛ cap ciɛ kɛ kumɛ a ji̱ wä yuth ɛ cap. Yuth ɛ kɛn cap kä näk kɛ jɛn ɛ bɛc. Kä cap mi ci nɛ mɛ ciɛ mi rɛy cap mi pɛn. So ŋän bä yɛ la̱t ɛ lɔc lɔ̱ŋ yɛn gaat da̱k rum jɔk. Ni dhɔr mi cɔal kɛ Motot pa yam a wä ni nä kä headquarter dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County kä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Min cia lat wiani nɔ. Thilɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dä kä kɛn gaat tin diaal kɔn ni ɛmɛ ca kɛn a pan a jɛn ɛ tɛ kɔn ɛ ca nä kän a gɔaa. Duŋni wä ca lia̱a̱ ca mɛ kɛn. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ kua̱r bɔwni kɛnɛ kua̱r bunam ni diaal kɔn i̱ ti rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Wuror County. Mi̱erɛ kä ca̱rɛ kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ Gatkuɔr Gatluaak. Gatkuɔr Gatluaak cäŋɛ dan ɛ cɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱rä cɛ ben. Cɛ jiɛɛn. Kɛ ni ti kɔn i̱ ci dɔɛ wi̱ny täämɛ. Kɛ gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Wuror kä ji̱ ram ɛmɔ bi mi̱er ciek kɛ Gatkuɔr, mi̱er ciek kɛ Gatkuɔr. Gatkuɔr mi̱er jɛn. Ji̱ ram mi tekä Wuror County wä mi̱ri ciek kɛ Gatkuɔr. Cu jɛ go̱r ɛ wä bi gaat ciɛn da̱k bikɛ bi li̱w kɛ tëëdu. Ci Gatkuɔr mëë dan ëë cɛ wä la̱t gua̱a̱th ëë dan ëë cɛ thokdɛ luɔ̱c kɔn thi̱n. Mëë jiök kɔn mëë cɔɔl ɛ kɔn ni kɛ nyaŋ ga̱a̱ni. Nyaŋ ga̱a̱ni bikɛ wä ni ro̱l buny ci Gatkuɔr cɛ bɛ puɔt jɔw ɛn täämɛ la ɣöö jɛn cɛ rɔkdɛ cɛ wi̱i̱l cɛ la wi̱i̱dun. Jɛn ëë tëë kɔn ɛ kä raan kän ɛ ruac. Ci Gatkuɔr cɛ rɔkdɛ cɛ puɔt wi̱i̱dun. Duŋ wec la ɣer kä jɛ. Ji̱ ram mi guiy iŋä mɔ gua̱a̱ ti̱i̱ thi̱n ɔ ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö mi ci Gatkuɔr cɛ wi̱cdɛ cɛ puɔt kä rɔkɛ dan cui̱ nhɔk i̱ bi yian ŋo̱o̱du. Mi wi̱c i̱ wä yian ŋo̱o̱du bi rik diaal cɛ kɔn lɛ ca tok Gatkuɔr Gatluaak bikɛ bä pɛn wi̱i̱du. An bi ram mi dɔ̱ɔ̱r ba ji̱n. So lar ni ji̱ lär ji̱ ram mi te gua̱a̱ ti̱i̱ thi̱n ɔ. Mi ca cä bä gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Wuror ciek kɛ jal ɣän ɛ jäl kɛ kuäär ni da̱ wi̱c luɔ̱ɔ̱th. Min ca cä bä tha̱a̱ŋ nath ti kɔn i̱ cɛ do̱ny cio̱o̱k. Ɛ guuk ɛ ciɛ cien tɛ kɔn ɛ ca rɔ la̱t pan akä ku tek jɔɔk ma bo̱r dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ dhol mi kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc. Tëë lɔny kɛ naath ɛ kɛn kä wa̱a̱t. Kuɛ a rɔ̱dun yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ cap. Kuɛ a rɔ̱dun yɛn cap diaal kɔn tin cɔal kɛ cap Wuror. An ma̱t a kɛɛl kɛ ni ti kɔn i̱ lar kɛ jɛ kɛn ni kɛ ji̱ malä. So ɣän ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ni nɛɛnɛ ni cieŋ kɛ ɣöö cieŋ ca dee da̱a̱k enemy. Kä cieŋ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ dee cuɔth thi̱n. Kɛ ɣöö cia ti̱em tämɛ yɛn gaat di näk gɛ kä ɣöö bia nyinkun bia kä lat ala yɛn jɛn kɛl in te lɔcdä. Kɛ ɣöö yɛn ca ɣɔ̱n ɣöö ba yɛ kuɔ̱ɔ̱th. Ni social media cɛ rɔɔdɛ jiɛc kä ca ɣɔ̱n ɣöö dee yɛ kuɔ̱ɔ̱th. Kɛ ɣöö tëë latkɛ kä social media duŋ mi kɛ yɛn thok duëël mi dɔ̱a̱r. Dee yɛ rɔ näthin. Ni kä mëëdan ɛ tuɔɔk kä köpɛ. Cu yɛn diaal ɛ ka̱n ni cäŋ ni kä nɛy tëë kɔn tëë ci gatdiɛn ciɛ ca nɛy tëë kɔn ni ca kuëëth ca dap ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö kumɛ ni da̱a̱r rɛw thilɛ kɔn tɛr kɛ gaat gua̱a̱r ɛ kɔ. Ɛ jɛn ɛ moc ciɛ nan kɛ mal today. Ɛ ɣän mi ci riɛkdan cɛ la ma bo̱r. Yɛn ka di nööc gɛɛkä mi ci riɛkdan cɛ la gat dhɔl ma bo̱r. Kɛnɛ Bol Makuëëc. Bol Makuëëc ni ɛn puɔ̱ny dhɔaariɛn kɛnɛ i̱ di kɔn in cɔal kɛ ji̱ gual ma kuëëc ɣöth. Ni ɛn puɔ̱ny dhɔaariɛn bɛ tekɛ gat ni bi rɔɔdɛ riet lɔw. Kɛ cɛ na bi naŋ Bo̱r kä cɛ kä bi naŋ kä Warap. Mɛ cia rɔ̱dun mat ɛn tämɛ kɛ unity te yɛmɛ yɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn ni kä nyɛ biɛl kɛ tha̱a̱ŋ bal in di̱t ni jɛn kɔn nɛy ti ŋuan ni kɛn kä bal ka kɛɛl kɛ yɛ. Ciɛ bol kɛl ɛmɛ bi rɛy lɔɔkä biɛl ɛdä. Bia ta̱a̱dɛ bia ku guiy. Kɔn ruɔ̱n nɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee gaat ti ŋuan ni kɛn dee kɛ li̱w cäŋ a pan mi cia wuɔ̱p thi̱n ɛ kän yɛn ɛ go̱rɛ bia lat kɛ mal ɛnan ɛ cia lät ɛn ɛmɛ. Ɛ ɣän i̱ yɛn ba raar kɔ jiɔ yɛ ɣöö ci lɔcdä tɛɛth yɛn gaat da̱a̱k ci lɔcdä tɛɛth. Ɣöö ci biɛtdun kɛ jäŋdun ëë kuëth kɛ yɛ cɛ luɔc ɛn walɛ ɣöö bɛ la gɔɔy lɔɔkä. Biɛtdun kɛ jäŋdun ëë kuëth kɛ yɛ mëëdan cɛ luɔc ɛn walɛ ɣöö bɛ la gɔɔy lɔɔkä cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ kual a lar kɛ ɣöö da̱a̱k ɛ jɛn mukthul. La wä na nyuur nhiam da̱a̱k an ciɛ nyuɔ̱th na. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na a gaat lɔɔkä ti kɔn tin jäl ɛ kɛ jäl kɛ mal. Thilɛ ram mi dee pen wä bɛ ja̱r rɛy lɔɔkä mɛ nan kä yɛn gaat diaal ɛ kɔn thilɛ rɛydun gua̱n tɛɛr. Nɛy tëë kɔn tëë ca ja̱ ni kä wäl tëë ca jiök ya na rɔɔdun mi cia lia̱a̱ ba gaa yɛn, yɛn ci dhuaar. Bikɛ po̱i kɛ po̱idiɛn. Mi go̱rkɛ jɛ bikɛ jiɛɛn mun lual kɛ kɛn bi jiɛɛn a cikɛ yɛn kɛ mun inan kuɛ jiɛɛn bia gaatkun naŋni. Thilɛ gua̱a̱th. A dhɔrun mi nan. Dee kumɛ ni ben ciek min cikɛ ben a party ni ŋot a still a ka wä la wä kɛ party ni. Kɛn ni di kɔn i̱ cɔal kɛ ɣali dhuaar ciɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ yɛn. Mi tëëkɛ gaat ti ca lia̱a̱dɛ ca kar puɔ̱nyɛ kɛn tiɛtdɛ jɛ gɔaa nɔmɔ wee jɛn puɔ̱nydɛ. Ciɛ duundun mi go̱o̱rä yɛ yɛn diaal. Ciɛ mi go̱o̱rä yɛ yɛn diaal. Ciɛ duun ciɛ nyiŋu kɛ kumɛ ni. Kä kumɛ caap kɛ nyin kɛn diaal. Ɛ jɛn kual a lat kɛ jiaac ɣöö ɛ ɣöö kɔn cinɛ caap cinɛ kɛ bi näk. So ruac mɛ jɛn an go̱rä dee jɔk cup kä kɔn kä tɛth lɔc mi wek kä gat da̱ŋ rum jɔk kɛ jal in jäl kɛ naath. Cäŋ cä bä wä in detail ta̱a̱ nan tekɛ yɛ kɛnɛ tin li̱eŋä cäŋ. Cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth thath nyɛ lɔɔkä. Cɛ lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia lat wec gua̱a̱r ɣöö jiɔ yɛ wiakä wä nhiam. Ɛ ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn. Ciɛ com nä mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wäkä ni ti kɔn tekä East Africa kä diɔ̱k. Ciɛ lɛsɛ East Africa kä rɛw. Nɛy ti kɔn tekä Kenya kɛnɛ nɛy tin kɔn te dhɔr mi cal kɛ Uganda. Ɛn tëë mɛ cä ji̱ two days, one week ago tëë mɛ cä ji̱ kä website ciɛ kä social media. Mi ca gɔr la history. Ca gɔr wä tëë kɛ family mi ci tekɛ juey ɛn thil ilac. Kä family mɔ ɛ family ca nɔŋ juey ɛ läät house girl. A jɛn kualɛ go̱r wä bä ruac thi̱n wä bä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ man i̱ gaan. Bä yɛ brief ci lɔcdä tɛɛ bä ci nyam ci nyimandan. Ni midwife la nyɛ wei. A ca nɛn cɛ ruac thi̱n. A min bä wä ruac in bä wä bɛ wä kä män. Kɔn niɛŋ ɛn mɛtdan ɛ ta̱a̱ kä East Africa la ta̱a̱ kɛ nyɛ la̱t. Kä mi ci wä wa̱nyɛ la̱t dee wa̱cɛ naŋ. Ca jiäk ni nyɛ wä carɛ. La wa̱kä bä nyɛ la̱t ba wä naŋ kä bi̱i̱rɔ ci ɛ gua̱a̱th ɛnan ɛ ca kä la̱t thi̱n. Ko̱ tin kɔn naŋ kä bi̱i̱rɔ kä ti kɔn ɛ ca. Kä ni ti kɔn ɛ ŋäc kɛ ɣä kumɛ. Once la ŋa̱c kɛ gua̱th ti kɔn ɛ bä kɛ thi̱n. Te ɣa̱c di̱t ni kiɛn tekɛ thi̱n. Kä ŋa̱c kɛ ta̱a̱ nan ɛ tekɛ kä mäni ta̱a̱ pa̱ny ni kiɛn kɛ kui̱ jua̱thni. Ɛ jɛn ɛ kuɔl a wi̱i̱ kä muktäp kä bi̱i̱rɔ. Bi yio̱w bi kɛ wä yuɔr piny ba ji̱ kulɛ moc kɛ nyaal. Ɛ nyam ɔ mi ca ka̱m ji̱. I̱ run mi ca kual. La wi̱i̱ kä muktäp. Ram mi nan ɛ käm jɛ ji̱. Ɛ jɛn ɛ la ja wä gör. Ŋäcɛ kä mäni ciɛ man ni mäni gua̱n nan ɛ bɛ thi̱n amäni county dɛ. So ram ɔ bɛ wä go̱o̱r mi cɛ tekɛ mi cɛ bath ruun mi kän kɛ wä mat la kɛnyɛ ni. La duun mi nan ci bath la luny jɔw. Di sema mi nyam mi ci te ni jɛn kɛ riɛk nan ciek kɛ riɛk nan go̱o̱r a bä kul ruac thi̱n täämɛ. Still bɛ ŋut dee wä nyɔk kɛ mi jiɛk kɛ jɛ. Yɛn ni di kɔn in tekɛ ti tekɛ house girl in täämɛ kä Kenya kä Uganda. Liɛŋ in ɛmɛ tekɛ family mi ci tekɛ juey. Kä family mɔ juey jiö jɛ kä house girl. Ca nööŋ cieŋ aman cieŋ. Ɛ läät läät ɛ kɛɛl kɛ gaatkɛ. And then ta̱a̱ nan ɛ ci tekɛ jɛ cieŋ. Ci house girl. Cɛ la ram kɛɛl mi ci rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ nɛy diaal amäni gua̱n cieŋ. Cɛ rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ nɛy diaal amäni gua̱n cieŋ. Ta̱a̱ ci te jɛ kɛɛl kɛnɛ gua̱n cieŋ. Cɛ te kɛɛl bä kɛ gaat ti la gaat dhɔɔli. So cɛ lak bath ɛn ɛmɔ cɛ la̱t. Mëë cɛ la̱t. Cieŋ ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ bi thuɔ̱ɔ̱p ɛ jɔɔy. Ci ram ɛnan cɔal kɛ man cieŋ. Cɛ kɛ wä jiäk kɛɛl kɛnɛ gua̱n cieŋ kɛ wä kɛn kɛ mäth kɛnɛ gua̱n cieŋ. Mëë cɛ kɛ wä jiäk kɛɛl kɛnɛ gua̱n cieŋ ɔ. Ɛ cɛ jɔɔy ɛn wä ci man cieŋ. Cɛ gaak. Cɛ nyam ɔ cɛ tu. Mëë cɛ tu. Cɛ kän känɛ kam yio̱o̱kɛ kɛ yio̱o̱k path ɛmɔ. Ti kula salary kɛ känɛ kä kam kɛ. Cɛ jiö ji̱n bi jiɛɛn kɛ ɣöö ci lɔcdɛ jiääk. Beni ci ben kɛ jɛ ciendɛ. Kä cɛ bä la̱t ni mi nan ci rɔɔdɛ la̱t kɛnɛ ram mi nan kula gua̱n gaan ciɛ gua̱n cieŋ. Ci man cieŋ lɔcdɛ jiääk. Mëë cɛ ku com ni gua̱a̱dɛ min tëë thi̱n ni gua̱a̱th nyuurädɛ cɛ message wä ka̱n. Cɛ man cieŋ cɛ text cɛ bany text message. Cɛ jiö ji̱n. Ci yio̱o̱kä ci kä pen cɛ jiö kä ku duɔth kä ji̱. Kɛ ɣöö kä yio̱o̱kä bia rɔ lɔ moc kɛ yi lac kɛ kɛ. Ji̱n amäni gaatku yɛn diaal bia lɔ wä duel wal kɛ kɛ. Cua ŋɛ̈r ɛ dan ɛ cu ŋɛ̈r kɛ man cieŋ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mëë cɛ ŋɛ̈r ɛ man cieŋ. Cɛ ka̱n ɛn wä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ gaat cɛ kɛ naŋ duel wal. Mäni puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ wä jiee puc. Ruac la̱t kɛ nyɛ la̱t ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Cɛ tekɛ juey. Ci gaat kä te kɔn i̱ cɔal kɛ gaat dhɔɔl i̱ te kɛɛl kɛ jɛ cikɛ tekɛ juey. Nɔmɔ ci ŋut tuɔɔk cieŋ cieŋ ɛmɔ kɛɛliw cɛ cua cieŋ mi ca nööŋ lia̱a̱ a ram kɛl. Kɛ ɣöö cä bi jiɔni kɔn ɛn ɣöö jɛn i̱ ci raan i̱ ciɛ dee nööŋ. Kä bɛ bä thil ram mi ba rɔ bɛ nhɔk cäŋ. Amäni ɛn gua̱n cieŋ. Bä jiɔni kɔn ɛ ɣöö kɔn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ man i̱ ga̱a̱n ti la nööŋ kɛ naath ɛ kɛn. Kɛ kɛn kɔn i̱ ti kɔn ɛ banɛ ni ti̱ti̱ banɛ tekdiɛn banɛ jɛ kään. Mi wi̱i̱kɛ no̱o̱ni ni nyam mi ŋäc yi gɔaa ɣöö jɛn ca confirm ɛ kumɛ Kenya. Mi ti̱i̱ kä Kenya. Kä mi wi̱i̱kɛ mi naŋ nyal no̱o̱ni ni nyam mi ca confirm ɛ kumɛ Uganda. Cu raan no̱o̱ŋ wi̱c ca rɛ baaŋ. Kɛ ɣöö jɛn mi ŋäc yi jɛ tɛɛk kɛ ji̱ wi̱i̱ jiök ɣöö bi wä duel wal cɛ bi nhɔk. Cä yɛ bi jiök bia ka naŋ duel wal ko̱th thil ram mi dee yɛ mɛ nhɔk ɣöö jɛn bi wi̱i̱ ɛ wä naŋ duel wal kä ciɛ ji̱n cɔwdɛ kä ciɛ ji̱n man. Ciɛ jɛn ban mi wi̱i̱ kä wä nööŋ kä bi̱i̱ rɔ ciɛ gua̱a̱th nan ɛ ca rialikä ɛ kumɛ. Ŋa̱ckɛ kɛ amäni ni jua̱thkiɛn ɛ ɣöö kɛn a ram mi tëë juey kiɛ ram mi thil juey. Ɛn tämɛ kɛn i̱ tin diaal kɔn i̱ tekɛ problem. Lät kä kɔn, kɔn i̱ ti kɔn la puɔr nath. Kɛ ɣöö kɛn jur diaal kɔn i̱ nyuur kɔn wi̱i̱ nikiɛn ci raan ram mi kui̱ i̱ cɛ jɛ la nööŋ i̱ ciendɛ. La nööŋ raan i̱ nyamaarä dee cäŋ. So kɔn i̱ ti kɔn la puɔr nath kɛn kɔn i̱ ti kɔn i̱ ji̱ kɛ riɛk kɛn kualɛ jiɔni yɛ yɛn families diaal. Mi ti kɛ gaat ti la gaat dhɔɔli ti ka i̱ ŋuɛɛdä ji̱n man gaan ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ti kɛɛl kä ni ti leth riɛmdiɛn. Ala ta̱a̱ nan tekɛ kɛ cäŋ kɛ nyalat. Ciɛ ma̱a̱th ɛ ɣöö jɛn derɛ kään ca yɛ go̱rä kɛn. Kɛ ɣöö kɛn ŋa̱r kɛ riɛmdiɛn lethɛ. Bikɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa kä biɛ ŋäc ɛ gɔaa ram mi ci nööŋ cäŋ ram mi ti̱i̱t i̱. So ɛn tämɛ cieŋ ɛmɔ cɛ la family mi ci tekɛ riɛk. Kä kualɛ ka̱m ni jɛ yɛn itin kɔn tekɛ East Africa gua̱thni diaal kɔn te kɔn tin amäni ni dholi nyiet. Kɔn man ni gal län ɛ wi̱c jan kä family ni kɔn. Gua̱thni ni ti kɔn ɛ no̱o̱ŋ kɔn kɛ cieŋ kɔ mi ti kɛ duɔ̱r cɛ i̱ dee jiɔ ci rɔ no̱o̱ŋ luɔ̱ɔ̱k. Ala ta̱a̱ nan tekɛ na kä East Africa ni diaal tin kɔn te thi̱n. Gaat ti kɔn la no̱o̱ŋ kɛ duel gɔ̱rä ci ran ɛ no̱o̱ŋ ni gaat ti la kɔn la gaat bɛ kärɔa. Mi cia tekɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn family ɛmɔ dɔ̱ŋ ba ciek kɛl ba kɔn cieŋ kä ba gaat diaal bä kä nööŋ duel gɔ̱rä. Ɛn wä cɛ gaat diaal cɛ kɛ nööŋ duel gɔ̱rä go̱o̱ri luäk. Kɛ ɣöö tin kɔn la̱t kä East Africa cieŋ cie ti la̱t kɛ dhɔɔran. Go̱o̱ri luäk kɛ la̱w bieyni gaan duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö thilɛ gat duel gɔ̱rä mɛ dee ben duel gɔ̱rä kä bɛ yɔr bɔw ni piny. Ɛ bɛ bieyni bɛ kɛ wä la go̱o̱ri luäk bä. Kɛ ɣöö dee ji̱ naŋ dee nyɛ la̱t bä. Derɛ ji̱ la läk a tin kɔn ciek a kua cieŋ a cieŋ bi thaal a la ji̱n. Ciɛ jɛn tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn amäni cleaning cieŋ bä go̱o̱rɛ jɛ wee jɛn. Derɛ nyɛ la̱t bä derɛ yɛ go̱o̱r kɛ jɛ mi ci Kuoth ti duun mɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn a gua̱n dhɔaaru. Please and please. Ti dee gɔ̱a̱n wee jɛn biɛ ŋa̱c a ŋam a ci no̱o̱ŋ cäŋ. Ŋäcni ɛ ɣöö a ŋam a ci no̱o̱ŋ cäŋ. Kuanɛ jɛ päl ɛ ɣöö banɛ nyier no̱o̱ŋ kä ɣöö la lar kä jɛ ɣöö nyamaar ruacni kɛ läätdu ɛŋä no̱o̱ŋ ɛ läät. Päl ni jɛ nɔmɔ. Kuanɛ jɛ päl. Wer kä bi̱i̱ rɔ cäŋ bi yio̱w ti ŋuan bi kä yuɔr piny. Bi yio̱w bi kä yuɔr piny kä muktab. Kä bi nyamɔ biɛ nööŋ. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ mi wee tɛm mi wee wä bath ciëndu biɛ jiɛ. Kä mi wä bi te ni jɛn kɛ juey bä biɛ jiɛ. So nɔmɔ i̱ cuɔ̱mä dee ka̱m kɔn families diaal kɔn te kä East Africa. An ruacnɛ kɛ gaat kɔn mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ ɣöö ji̱n man ga̱a̱n mi ti kɛɛl kɛ gaat ti dhɔɔl. Cu ji̱ läth kä dholi nyiet kärɔ̱. Mi ti kɛɛl kɛ gaat ti dhɔɔl cu ji̱ läth kä dholi nyiet kärɔ̱. Kɛ ɣöö kɔn tekɛ culture mi tekɛ kɔn mi thil kɛ jur. Ni ɛn tämɛ cieŋ ɛmɔ ci ti ŋuan cikɛ tuɔɔk thi̱n. Kɛ ɣöö kä gaat ti kɔn ci te kɛɛl kɛ nyɛ la̱t kɛ gaat wurä kɛɛl kä gaat ciɛ kɛɛl. Wan spankiɛn bä ca mi nani cɔal kɛ ciaŋ rual bä ca jiäkɛn. Plus gua̱ndiɛn kɛn amandiɛn kɛɛl. Ɛn tämɛ li̱th da̱a̱ rɛw cikɛ ben cäŋ ɛn dhɔr ɛmɔ. Ci lia̱a̱ cɔal i̱ lia̱a̱ juath in ca nööŋ kä tëë thi̱n min bi te thi̱n permanently la wec bikɛ cieŋ a juey. Plus lia̱a̱ mi cɔal i̱ lia̱a̱ ruali. Kɛn tɔ̱ rɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ banɛ gaat banɛ kɛ ŋi̱eec. Kɔn i̱ dee kɔn la pɛrɛ ni banɛ gaat ŋi̱eec. Jiön ɛ gat dhuaal ɛ ɣöö ji̱n mi ci te kɛɛl kɛ nyal ci dämuɔɔr. Cia dee wä te kɛɛl nyam mi ci te kɛɛl ɛn dämuɔɔr cia dee te kɛɛl yɛn ɛ jɛ. Jiön ɛ gat dhuaal ɛ ɣöö ji̱n cia duel dee mat yɛn ɛ nyimuɔɔr. Yɛn ɛ dämuɔɔr gua̱a̱mɛ te yɛn kɛɛl yɛn ɛ nyɛdädiɛn. Nyuɔ̱thni gaat ɣöö la li̱w naath. Ɛn ɛmɛ kɛl mi moc kɔn kɛ riɛk bäŋ täämɛ. Mi cäŋ ci bä thɔl ku te thi̱n la lar kɛ ɣöö i̱ riɛk i̱ thilɛ ruaal kɛ duŋ bä thuaal. Cäŋ ci bä thɔl te thi̱n muɔyɛ nuärä gaat. Tëëkɛ dup ti gööl i̱ ŋa̱r ɛ gaat ŋa̱r kɛ kɛ. Tëëkɛ dup ti gööl ti ŋuan ti muɔyɛ gaat ŋa̱r ɛ kɛ ŋa̱r kɛ kɛ. Ji̱n kɛ nɛn ni ɛn gat biɛn ɛn bä rɔ pär mi to̱o̱l ɛ nyaŋ laŋ. Gat dhɔaal mi ciɛ nɛn ɛ la ɣöö tɛɛkɛ bo̱o̱r ji̱ ɣä bo̱o̱r ni ciaŋ tɛɛ mi te thi̱n. Kä kɛn te rɔ̱ɔ̱t ɛ kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö cikɛ pi̱i̱ röl ti gööl ti ti röl ɛ kɔn ɛ ji̱kiɛn tekɛ thi̱n kuc kɛn kɛn ti ti thilɛ kä culture diɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ruacnɛ kɛ gaat kɔn. La la̱rä ji̱ jɛ ɣöö cu nyam kɛɛl cu jɛ use kiɛn ɛ dämuɔɔr. Nyɔ̱ɔ̱n ɛ gaat kɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee rɔ̱diɛn yiɛn i̱di. Ni kä dho̱li nyiet amäni dho̱li dhɔɔli. Kä ji̱n man gan mi jiɛc i̱ cäŋ kä ti kɛɛl kɛ nyɛ la̱t. La ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö nyɛ la̱t puɔ̱nydɛ mi ciɛ ba̱ny cäŋ. Biɛ ba̱ny cäŋ wen mi ti kɛ rat dädiɛn mi te cäŋ kɛɛl kɛ gaat cu nyɛ la̱t bäny gaat. Ɛ bi wä kä South Sudan bi wä tekɛ päth jɔ̱ɔ̱r. Kɛ nyɛ la̱t kɛnɛ gaat no. La go̱ri kä ram mi di̱i̱t cäŋ biɛ no̱o̱ŋ ni nɛ kä nɛy ti kɔn la ji̱ mar kɔn te kä kɛm. Biɛ bɛ ba̱ny cäŋ kɛ gaat kɔ bɛ gaat dɔɔk kul guiy. Kɛ ɣöö jur kɔn tekɛ kɔn kɛn ni kä Ugandese amäni Kenyan. Tekɛ kɛ ciaŋ mi different kɛ ciaŋdan. So cumä mɛ dee nyɔk kɛ mät kɔn pla ɣöö min ci rɔɔdɛ lat ɛn täämɛ. Cɛ la lesson. Mi go̱o̱r li̱eŋ kä kɔn families diaal. Ko thil gua̱diɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n kä thil gua̱diɛn banɛ rɔ advice thi̱n. Banɛ rɔ̱dan advice kä social media kä banɛ ŋi̱i̱c kä social media. Kä mi ciɛ li̱eŋ a cäŋ a gat raadädiɛn lueekɛ. Nyuurä kɛ gaatku kä cä niɛk kä kɛn ɛmɛ ci rɔɔdɛ latdɛ. Ko kɛn li̱eŋkɛ ba ŋa̱c ɛ kɛn. So nɛmɛ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ mat jɔɔk läärä kɔn ti kɔn lat kɔn kɛ ɛ mi very important. Ɛ mi very important ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä kɔn i̱ ti kɔn te gaat kɔn te kɛ dɔɔr ɛ ɣöö kɔn families. Guɛy ni rɔɔdan. Ciek amäni tämɛ kɛɛliw ci ji̱ kɛ diaal cikɛ pɛn rɛy kä mi jiääk. Cikɛ li̱w kɛn diaal. Cäŋ bikɛ te tëëk kä bä cikɛ li̱w kɛn diaal. Kɛ ɣöö kɛn bi cu te ni kɛn kä ɣöö kɛn bi te ni kɛn kä ilac. Kɛ nyam kɛɛl kä ruaadɛ. Ni kä man cieŋ ca nööŋ jɛ kɛn a gua̱n dhuaarɛ cikɛ ci gua̱n dhuaarɛ jɛ nööŋ. Ci dhɔɔl a wä nyɔɔn nööŋ rɔɔdiɛn. Ti la gaat cin bi kään ni gat nyaal. Mi tɛk kɛ gat nyaal mi ca dap i̱ cäŋ ɛmɔ kään pämi li̱em a dɔ̱ŋ a jɛn ɛ bi kään. Ciɛ man di̱t ni kɛ gaat kɛ tin dhɔɔl diaal cikɛ buth yee cuɛ thi̱. So nɔmɔ go̱o̱rɛ la̱t kä kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ti dɔri kɛ gaat. Ɛ jɛn nan dee go̱r dee nyɔk kɛ mat ɛ kɔn kɛ jɛn kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn i̱ no̱ŋ raar yɛn ciɛ ma dial kɔn i̱ ci ben gua̱a̱th ma thank for watching. Ɛ dhɔran malɛ nyin kɔn i̱ kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn piny cäŋ mi tämɛ ta̱a̱ ran in tekɛ kɛ biɛ ku la ran. Biɛ la ran. An mi dɔŋ diɛn cɛ dee nyɔk a pär wee yɛ duŋ Walgak. Ɛn ɣöö lar a kuäär cɛ commissioner ni John Wiyual. Lar a ji̱ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t. Kɛ ɣöö ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ UN cikɛ nyuur kä Walgak today. Ci na cu yɛ lɔ̱ŋ kä West Akobo. Na cikɛ cu yɛ lɔ̱ŋ kä West Akobo. So guɛy jɛ UN ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ gui̱ cam gɔaa bikɛ tekɛ luäk ɛ täämɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. An ba gɔaa kɛ guɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba gaat ti kɔn i̱ ci cuuy ba kɛ luäk. An i̱ kuɛ a wek kɛ wä nhiam gɔaa ni liɛŋ ruac. Liɛŋ ruac gɔaa kɛ. Liɛŋ ruac gɔaa kɛ. Raan mi liɛŋ ruac gɔaa kɛ. Kä buɔ̱m wei thilɛ mi no̱o̱ŋ ɛn a mi liak rɔɔdu kɛ do̱ru. Ciɛ ji̱n wäth. Ram mi liak rɔɔdɛ kɛ do̱rɛ ciɛ wäth. A ram mi nyuäni jɛn. Jɛn a ku kɔn diaal a bä raar kä banɛ rual banɛ lar ɣec. Nɛ mɛ cɛ dee gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö thilɛ mi ku kɔn benɛ piɛthin. Bɛ wä luɔc run bɛ la dɔɔr kä nɛy dee kɔ̱kiɛn kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ thiäk kä da̱a̱n. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci riey ci nyuur kä Walgak. Ciɛ ci ji̱ nɛy dee kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ humanitarian ca la̱t ca tuɔɔk kɛn kä Walgak. Ci lɔcdä tɛth kä gar bieni tuut. Wä ti kɔn lat kɔn kä social media mɛ la nɛy bäk raar bi nɛy ram mi dee ɣɔɔ bi nɛy jiö luer ɣɔɔ dum ɔ cu ruac ɛlɔ̱ŋ. Wä ŋäc nɛy liŋ yɛn ti kɔn lat kɛ kä social media. Ciɛ gɔaa puc ɛ wee yɛn ci advice ci nɛ yɛ kam yɛ cia liŋ. Raan ni kuɛ adɛ yɛn an raan mi ɛ cop ni ɛ gua̱a̱c cɛ cop ɛ tɛŋ ŋä nyandɛ ɔ cɛ thuɔ̱k. Ram mi cɛ nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a ciɛ ram mi a ka̱n nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a jɛ raan, jɛ ram a la future dan. Ala raan mi ci cop a cɛ tekɛ ti diɔ̱k ti ci lat ciɛ ŋuan. Ci lɛ la guiy ni mi la bäk kä ji̱ ala ji̱n. La guiy ni duɔ̱ɔ̱r radɛ diɛn. Radɛ diɛn ni nan te piny a jɛ ram la guiy ɣöö dee lɛ ben nhial kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ do̱r nyɔk kɛ nöŋ nɛy kɔ̱kiɛn. A cäŋ ci kɛ da̱a̱ bä kɛ wäl kɛ naath. Ci do̱r dee luäŋ kɛ mi biɛ ca kɛ gaat da̱ŋ wäl. No. Ɛ rep ɛ la ɣöö jɛn gaat da̱ŋ wäl. Rep kɛ ni kɛ kɛ wäl raam mi ba kulɛ cɔl i̱ do̱r. Kä mi tɛɛ mi bee mi kɛn do̱r piny. To̱o̱li ji̱n, to̱o̱li ŋän. Kä to̱l yäni jɛ ɣän do̱r. Bi do̱r ni mundɛ thi̱n, puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n ba lɔ tekɛ jɛn kɛ juaay, biɛ cieŋ juaay kɛn jɛn. A jɛn. So yɛn di̱t kɔn cia advice cia liŋ, Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. A Kuoth malä a te kɛɛl kɛ yɛ. Kä jɛn meaning ram mi di̱t inɔ mɔ. Ko ram mi di̱t gɔaa bɛ rɔɔdɛ pal piny gua̱a̱r ruac na thi̱n. Cɛ bi wä riet ciek kɛ gat mi pi̱th ni jɛn. Kä dee ram mi te mi tɛɛrɛ. Ko yɛn ci min tɛɛr yɛn cɛ thil, cɛ thuɔ̱k. Ci ku dɔ̱ni ɛn ɣöö ɛn gɔɔy dee ɣöö ri dee rɛy jiäk kɛ ɣöö wec mi tɛɛk kɛ mal ɛn täämɛ, ci ɛn dhɔr naan mi tɛɛk kɛ mal, ciɛ mi la te yɛ rɛy mal ni wän. Bɛ nyin ikun tɔɔt kɔn gɔaa kɛ yɛ. Kɛ cäŋ cɛ muɛni raan kɛ juey, cäŋ ti̱i̱ni pi̱ny cieŋ, ba ji̱ naŋ duel wälu kä wal gak naan ba i̱ wä mec kɛ wä bup itek. Ɛ jɛn pi̱th nɔmɔ, ɛ jɛn mal in go̱o̱r kɔnɛ. Pur kaadu rɛy kakädu, ci lɛ wan ni tɛkɛ jepɛ mi bi ben. Ŋi̱i̱c jɛ gaatku ac thok cieŋ guɛy kɛ ji̱, kɛn guɛy kɛ ni jepɛ kɛ wä gaŋ kɛ ji̱. Jɛn malä nɔmɔ. Lɛ di duelu. Tɛth ni jɛn kɛ wä jɛn ci juaay kɛ ci rɛl kɛ cam. Jɛn malä nɔ. Kä thilɛ rat diɛn mi dee i̱ bɛ jiö i̱ jiɛ i̱ ni muundu ciɛ ŋa̱r i̱ ciënu ŋa̱r. Kä kuëlɛ te gua̱a̱dɛ jiäkɛ ɛ dɔɔr nɔmɔ. So yɛn di̱t kɔn i̱ cal kɛ di̱t cieŋ mi cia tekɛ li̱eŋ. Ɛ cia ŋa̱c ɛ gɔaa ŋa̱a̱t ti kɔn i̱ cal kɛ gaat Akobo West. Ɛ jɛn Akobo, ɛ jɛn West Akobo kä ŋa̱a̱t ti kɔn i̱ li̱w kɛ buɔth. Ɛ cia nyuur. Cia mi la̱t kɛ yɛ gatdun i̱ ca kuany yɛ, la kuanydun kɛ ɣöö kuäär ɛ kuany. Wi̱i̱ yual wä la kuanydun mi cia ruacdɛ cia liŋ, ɛ cia car yɛn di̱t ji̱ ma̱a̱c. Bi nɛ yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi wä tekɛ gat mi wä li̱w kɛ ni̱n ɛ wee ben tɔ, cɛ ben ɛ li̱w kɛ duundun kɛ ɣöö ni wän mi dee gat li̱w, cäŋ li̱w ɛ juecdɛ nɛ la̱rä kɛ yɛn. Kɛ ɣöö pen yɛn kuän gan ɣöö derɛ ben rɛy gan dee gat dee kɛ bä tik. Gat mi mithɛ la bum juecdɛ. So tämɛ min ci kuän gan cɛ la mi ci ben, mi wee tekɛ juey mi wee ben kä gat, bakɔ jɛ lar li̱w ni jɛn kɛ wee ca duel wala bi cuath ɛ wur jäŋä. Näk ɛ malaria ciɛ näk ɛ juey. Li̱w ɛ kɛ kuoth. Thil ram bi lɔcdɛ bɛy kä gaat kɔn cɔal kɛ gaat Akobo West ti ti rol ti gööl. Bi kɔn diaal ɛ cu naŋ inɔ. So jɛn ɛ ruac nɛ ci ni namɔ kä jɛn ɛ cɔal ɛ ji̱ kɛ jɛ cäŋ ɛ ji̱n gat bieni tuut. Mëë jiök ji̱ ɣöö ji̱n dit ruac kɛ nɛy ti kɔn te kä Wa̱a̱t ciɛ nhökdiɛn kɛ ji̱. Kɛ ɣöö mi̱th kɛ kɛ kuän. Mi pen kɛ kuän Akobo West, pen kɛ jɛ ben. Kä mi̱th na kä Wa̱a̱t ciɛ nhökdu kä ciɛ nhökdiɛn ti kɔn cɔal kɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Ɛ Kuth ɣaar kä dääk cieŋ. So tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä nööŋ bɛ rɔɔdä ku ga̱a̱r raar, peace kä yɛn diaal, Kuoth malä te kɛɛl ɛ cä ja̱ny live. Rɛw di kɔn ɛ cɛ nööŋ update kɛ kui̱ nɛɛnɛ kɔn. Nɛ kɔn cikɛ wä Pulcuɔl la kumɛ cuɛl yɛ mac ɣöö nɛ ti kɔn jäl kɛɛl kɛ kuäär ciɛ commissioner dhɔr mi cɔal kɛ Uror County. Right now ka Pulcuɔl an nyuur kɛ kɛ mal. Right in ca lat ɛ kɛn. Canɛ jɛ liɛŋ kä social media. An bä kuäär ni wi̱c luɔɔth, ba lɛ ni jiɔ bä ɣöö nhiamdu mi tɛk kɛ ram mi ti thi̱n. Mi känɛ ji̱ gɛɛw rɛy duɔ̱pdu mi jäl kɛ ji̱. Cu ram mi jäl kɛ gɛɛw duɔ̱p cu i̱ yɔ̱n mac kuäär. Jäl ni kɛ mal i̱ ci lat a ko̱r ku thiɛl. Bi wä defend rɔɔdu ciek kɛ mëë ca nöŋ ji̱ cieŋ ëëdan dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä mëë ci rɔɔdu defend cɛ jɔɔy. Ca kɔŋ ŋa̱c. Thilɛ ko̱r mi cɔal i̱ ɣöö tɛɛrɛ kɛ ram mi ci nhiamdu rɛɛt. Ciɛ jɛn. Lakin ram mi wä nhiamdu wä rɛɛt kɛ mac ɛ bɛ luɔt ji̱. Bi rɔɔdu gaŋ. Gɔ̱a̱k ku diaal kɔn in jäli. Jäl kɛ kɛ mal. A mal ku te wanɔ. Kuäär, a mal ku te wanɔ. Yɛn a nɛy diaal kɔn in jäl kɛɛl kɛ yɛ, a mal jäl kɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ malä. Jalɛ kɛ mal rɛy muɔ̱ɔ̱n. So ɛ jɛn guanan dee com ni dee kam kuäär kɛ jɛ. Ani thank you so much guy. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ, peace kä yɛn diaal. Banɛ lɛ jiɛ iruun ci ɛ muɔlä. Ɛ Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ, yɛ puɔthɛ. Bye for now.